Сагаалганаар, Сагаан һарынгаа үглөө сарюун хангалаар угтаял. Шэнэ жэлдэ газар дайдамнай үреэл жэлтэйгээр. Гараһан жэлнай гэр бүхэндэ зол жаргалай гэрэлээр сасараг лэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Хүндэтэ манай абанар, һайхан манай эжынэр, Сагаан һарын баяр, сэдьхэл зүрхэнэйм үреэл танадтаа. Он жэлэй ошохо бүри омог дорюун зандаа, һара жэлэй ошохо бүри һайхан сарюун зандаа. Ухаан һонор түгэлдэр, урматай баяртай ходоодоо, урдахи, хойтохи юумые ухаандаа ходо хадуужа. Залуу доодо үетэндөө заабари һургаал хэлэжэ, замайнь үргэн харгые залан сэхээр тэгшэлжэ. Аюул бэрхэшээл үзэнгүй, амгалан тэнюун һуухыетнай үнэн сэдьхэлһээ үреэнэбди. Бурхандаа мүргэжэ, буянтай жаргагты, тэнгэридээ мүргэжэ, тэгшэхэн жаргагты. Хүндэтэ манай багшанар, шэнэ жэлдэ шэнэ жаргалтай, шэмэрүүн жабарта даагдашагүй хүдэр, шэрүүн сагта диилдэшэгүй бата, шэртэһэн гартай, шэнхинүүр дуутай, амандаа золтой, ажалдаа золтой ябахатнай болтогой. Тала дайдынгаа ургасын дээжые, табан хушуу малайнгаа хэшэгэй шэмые табаг дүүрэн обойтор табинхай. Таладаа жаргалтай, танилдаа хүндэтэй ажаһуухатнай болтогой. Залуу үетэн, эгээ һайхан үреэлээ үреэлсэжэ, муугаа даража, баяраа үргэел. Энэ үдэр амар мэндые мэндэлсэжэ, мүнхэдөө аха дүүнэр болоёл. Арюун бодолтой, һайхан һанаатай, сэсэн үгэтэй, сэбэр сэдьхэлтэй, ута наһатай, удаан жаргалтай, элүүр энхэ, сагаан эрхэтэй ябыт даа. Угаа уһанда хаянгүй, гарбалаа газарта булангүй, ёһо заншалаа алдангүй, унаган хэлэеэ мартангүй ябая. Сагаан һарадаа сагаалан найрлая, зүдэн һарадаа зүбөөр зугаалая. Богоһоо сайгаа үргэжэ, үдэр бүри бурхандаа мүргэжэ, сагаалжа, хүхилдэжэ байял даа. Найртай, зугаатай, налгай жаргалтай, элбэг баян, элүүр мэндэ, энхэ амгалан ажаһуухамнай болтогой. Хүндэтэ нютагаархин, шэнэ нэгэн мандаба гээшэ, шэнэ найдал һэргэбэ гээшэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар!